ꓠꓽ ꓪ ꓙꓲ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓥ ꓪ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓳꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓕꓳ ꓐꓰ ꓓꓳꓽ ꓟꓴ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓜꓯꓻ ꓢꓴ ꓡꓯꓼ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓙ ꓡꓰ ꓘꓳˍ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ Information Technology, IT ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓒ ꓡꓯꓼ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓟ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓕꓳ ꓐꓰ ꓓꓳꓽ ꓟꓴ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓠꓲ ꓑ-ꓡꓯ-ꓢꓲ-ꓔꓳ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓻ ꓠꓳ ꓓꓰ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓪꓴ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓸ ꓥ ꓟꓲ IT, Information Technology ꓗꓪ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓓꓻ ꓢꓴ ꓒꓬꓱ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓼ ꓕꓲ ꓡꓯꓼ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓦ ꓟ ꓲ-ꓕ-ꓪꓴ ꓬꓲ ꓔ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓪꓯꓼ ꓢꓯꓼ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓜꓲꓽ ꓜꓲ ꓟꓳꓻ ꓟꓳꓻ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓴ-ꓯ-ꓢꓯ ꓟꓯꓼ ꓐꓴ ꓮ-ꓩ-ꓖ-ꓠꓲ-ꓢ-ꓔ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓙꓰˍ ꓟ ꓓꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ 2021 ꓘꓳꓼ 8 ꓦ ꓟ 31 ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓬꓴ-ꓯ-ꓢꓯ ꓟꓯꓼ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ-ꓩ-ꓖ-ꓠꓲ-ꓢ-ꓔ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓬꓴ-ꓯ-ꓢꓯ ꓔꓯ ꓜꓲꓽ ꓜꓲ ꓑꓰꓹ ꓑꓰ ꓟꓯꓼ ꓢꓰꓼ ꓡ ꓢꓴ ꓐꓲ-ꓠ-ꓡ-ꓓꓲ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓢꓰꓼ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓴ-ꓯ-ꓢꓯ ꓟꓯꓼ ꓐꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ-ꓩ-ꓖ-ꓠꓲ-ꓢ-ꓔ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ 2001 ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓐꓰˍ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓗꓷ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ 2001 ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓮ-ꓩ-ꓖ-ꓠꓲ-ꓢ-ꓔ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓬꓴ-ꓯ-ꓢꓯ ꓟꓯꓼ ꓐꓴ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓟ 20 ꓘꓳꓼ ꓐꓰ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓢꓰꓼ ꓗꓷꓳ꓿ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓢ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓲ-ꓣꓳ-ꓣ ꓗꓪ ꓟꓬ-ꓟ-ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓟꓯꓼ ꓔꓯ ꓘꓰꓻ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓢꓳ ꓙꓴꓽ ꓪꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓓꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓲ-ꓓꓲ-ꓬ ꓟꓵꓽ ꓟꓲ-ꓣꓳ-ꓣ ꓗꓴꓷꓼ ꓫꓴ ꓗꓪ ꓟꓬ-ꓟ-ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓟꓯꓼ ꓔꓯ ꓘꓰꓻ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ 10000 ꓣꓳ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓙꓳˍ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ 14 ꓘꓳꓼ ꓡꓳˍ ꓟ ꓜ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓢꓳ ꓙꓴꓽ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓫꓴ ꓗꓪ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓢꓴ ꓡꓰ 2021 ꓘꓳꓼ 8 ꓦ ꓟ 31 ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓩꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓲꓽ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓟꓬ-ꓟ-ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓟꓯꓼ ꓔꓯ ꓘꓰꓻ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓢꓳ ꓙꓴꓽ ꓪꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓗꓳꓸ ꓡꓳꓸ ꓡ ꓟ 8 ꓦ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ COVID-19 ꓠ ꓗꓽ ꓠꓯ ꓞꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓸ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓓꓳꓸ ꓫꓵ ꓡꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓧꓶꓽ ꓒ COVID-19 ꓠꓹ ꓗ ꓠꓯ ꓞꓲ ꓔꓯ ꓠꓳꓸ ꓗꓳ-ꓣꓲ-ꓬ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓠꓵ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ WHO, World Health Organization ꓜꓴꓻ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓒꓯꓹ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓶꓽ ꓒ COVID-19 ꓠꓹ ꓗ ꓠꓯ ꓞꓲ ꓢꓲ-ꓠꓳ-ꓪꓯ-ꓘ ꓢ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓡꓳ-ꓪꓴ ꓗꓳ-ꓣꓲ-ꓬ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓠꓳꓸ ꓗꓳ-ꓣꓲ-ꓬ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓠꓵ ꓟꓽ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓠꓱꓸ ꓐꓯ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓡ ꓩꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓓꓳꓸ ꓫꓵ ꓥꓪ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓯꓸ ꓕꓱ ꓡꓳ ꓶꓻ ꓡꓯꓼ ꓬꓲꓻ ꓜꓴ ꓟꓬꓽ ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓓꓴ ꓬꓰˍ ꓟ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓯꓸ ꓕꓱ ꓡꓳ ꓦꓳ-ꓢꓯꓸ ꓟꓬꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓡ ꓠꓹ ꓟ 10 ꓦ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓶꓻ ꓡꓯꓼ ꓬꓲꓻ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓬꓲꓻ ꓚꓱꓹ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟꓬꓽ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓰ 2021 ꓘꓳꓼ 9 ꓦ ꓟ 1 ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓩꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓟꓯꓸ ꓕꓱ ꓡꓳ ꓦꓳ-ꓢꓯꓸ ꓟꓬꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓬꓽ ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ 2019 ꓘꓳꓼ 3 ꓦ ꓕꓯ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓟ ꓙꓽ-ꓟꓷ-ꓠꓲ ꓶꓻ ꓡꓯꓼ ꓬꓲꓻ ꓜꓴ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓯ ꓬꓴ-ꓯ-ꓢꓯ ꓓꓳ-ꓡ 20 ꓢꓯꓼ ꓬꓲꓼ ꓗꓴ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓶꓻ ꓡꓯꓼ ꓬꓲꓻ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ 2021 ꓘꓳꓼ 2 ꓦ ꓟ 1 ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓗꓴꓷꓼ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓻ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓢꓳ ꓠꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓶꓻ ꓡꓯꓼ ꓬꓲꓻ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓒꓴ ꓧꓪ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓲꓻ ꓫꓸ ꓬꓰ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓶꓻ ꓡꓯꓼ ꓬꓲꓻ ꓜꓴ ꓓꓽ ꓟ 13 ꓜꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓶ ꓦ ꓐ 2 ꓟ 3 ꓟ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓬꓽ ꓟ ꓑ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ 2 ꓢꓯꓹ 3 ꓢꓯꓹ ꓛꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓟꓲꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓦꓲ ꓟꓶˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓐꓰ World Food Program ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓪꓸ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓓꓳꓸ ꓫꓵ ꓛꓳ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓶꓻ ꓤ ꓒꓵꓽ ꓠꓯꓸ ꓡ ꓔꓬ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓬꓽ ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓶꓻ ꓤ ꓶꓻ ꓪꓰ ꓒꓵꓽ ꓠꓯꓸ ꓡ ꓔꓬ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓶ ꓤ ꓔꓶ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓬꓲꓻ ꓤ ꓬꓲꓻ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓐꓰ ꓟꓯꓼ ꓜꓲꓼ ꓓꓽ ꓟ ꓟꓯꓸ ꓪ ꓡ ꓡꓰ 2021 ꓘꓳꓼ 8 ꓦ ꓟ 31 ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸ ꓑꓲꓸ ꓓꓴ ꓖꓪꓽ ꓙꓱ ꓜꓲ ꓓꓴ ꓓꓽ ꓟ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓒꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓪ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓠꓬꓲˍ ꓓꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓶꓻ ꓡꓯꓼ ꓬꓲꓻ ꓚꓱꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡꓰˍ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓒꓴ ꓞꓳ ꓦꓲ World Bank ꓗꓪ ꓚꓳꓹ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓒꓴ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓚꓱꓹ ꓠꓽ ꓠꓲ 18 ꓩꓴˍ ꓓꓰꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓥ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓚꓳꓹ ꓮ ꓟꓶ ꓡ ꓠꓹ ꓟ 2 ꓦ ꓐ 3 ꓟ ꓛꓲ ꓓꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓟꓬꓽ ꓟ ꓑ ꓫꓵꓽ ꓐꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓲꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠꓬꓲ ꓩꓴ ꓧꓪ ꓤ ꓟꓽ ꓙꓵꓻ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓦꓲ ꓟꓶˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓰ 3 ꓢꓯꓹ 4 ꓢꓯꓹ ꓛꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓰ World Food Program ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓢꓪꓽ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓓꓳ ꓫꓵ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓧꓶꓽ ꓒ ꓜꓸ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓠꓸ ꓬꓲ 1 ꓙꓵꓻˍ ꓡꓰ online game ꓡꓳ ꓖꓳ ꓪ ꓓꓻˍ ꓟ ꓕꓵꓼ ꓪ ꓓꓳ ꓩꓴ ꓡ ꓟꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓧꓶꓽ ꓒ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ 18 ꓘꓳꓼ ꓟ ꓡꓳꓸ ꓢꓴ ꓜꓸ ꓠꓱ ꓜꓸ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓳ ꓧꓶꓹ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ 3 ꓠꓬꓲˍ ꓓꓰꓽ ꓕꓱ ꓡꓰ online game ꓡꓳ ꓖꓳ ꓪ ꓓꓻˍ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ 3 ꓠꓬꓲ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓸ ꓡꓰ 1 ꓙꓵꓹˍ ꓡꓰ 8 ꓙꓵꓹ ꓐꓰ 9 ꓙꓵꓹ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓡꓳ ꓖꓪ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓵꓼ ꓪ ꓓꓳ ꓩꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓗ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓜꓸ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓸ ꓐꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲꓸ ꓮꓽ ꓢꓸ ꓟꓽ ꓗꓴꓸˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓠꓸ ꓬꓲ 1 ꓙꓵꓹˍ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓡꓳ ꓖꓪ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓕꓵꓼ ꓪ ꓓꓳ ꓩꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓠꓸ ꓡꓰ 1 ꓙꓵꓹ ꓔꓯ ꓢ ꓘꓱꓹ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓖꓪ ꓟꓽ ꓙꓵꓻ ꓠꓹ ꓟ ꓮ-ꓑꓲ-ꓡꓲ-ꓗꓷ-ꓫꓸ ꓫꓬꓹ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓫꓬꓹ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓝꓲꓸ ꓩꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ online game ꓫꓬꓹ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓒꓴ ꓧꓪ ꓙ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓶꓻ ꓡꓰ ꓬꓲꓼ ꓜꓴ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓒꓴ ꓧꓪ ꓟꓽ ꓪ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓓꓳ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓘꓳꓽ ꓡ ꓒꓶꓸ ꓗꓪ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓙ ꓖꓴ ꓫꓬꓹ ꓛꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ 2021 ꓘꓳꓼ 9 ꓦ ꓟ 3 ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓘꓳꓽ ꓡ ꓒꓶꓸ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓙ ꓖꓴ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓫꓬꓹ ꓛꓲ ꓬꓰꓳ ꓐꓰ ꓓꓳꓽ ꓜꓳ ꓡ ꓡꓳ꓿ 2016 ꓘꓳꓼ 12 ꓦ ꓟ 24 ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓖꓴꓷꓼ ꓤ ꓘꓳꓽ ꓡ ꓒꓶꓸ ꓙ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓚꓵ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓩꓴ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ 2021 ꓘꓳꓼ 9 ꓦ ꓟ 3 ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓙ ꓖꓴ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓓꓳ ꓡꓰꓳ ꓐꓰ ꓙ ꓖꓴ ꓓꓶ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓢꓳꓸ ꓚꓰꓽ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓧꓶꓸ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓙꓰ ꓚꓱꓹ ꓝꓮꓲ ꓮꓸ ꓟꓴꓽ ꓙꓰ ꓚꓱꓹ ꓡꓰ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓟꓶꓸ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓚꓬ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓕꓳ ꓛꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓪ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓠ ꓠꓹ ꓪ ꓡꓰˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ in-depth interview ꓥ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓒ ꓓꓽ ꓐꓴ ꓥ ꓠꓬ ꓢꓯꓸ ꓠꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓯ ꓲ-ꓕ-ꓪꓴ ꓬꓰˍ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓯꓸ ꓐꓬꓱꓼ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓞꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓥ ꓠꓬ subscribe ꓬꓲ ꓪꓽ ꓞꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓰ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓢꓯꓸ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓐꓰ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿